कारे मकोड़ा, अरे आपणे पार्टी को रावो आयो कि नी आयो? हैं? वो रायड़ो कटा कटे, रायड़ो खेत में खरी जा कटे, देखवा गयो नी गयो तू? ए भाई, सब मालम है मो, देख्या है मूं। दन में तीन वगत तो निकलूं आ खेत के एड़ा पे मूं ने। हाल पांच छह दन और नी आवे रावो। कई तू रोज ही रोज दन में तीन वार बूस्या करे मारती। आगा तो मूं खुद ही कटवाई लूंगा। कसाती बूसी नी कटवाऊंगा कटे। शुक्कालाल जी, ओ व्याई जी है कई? ए सोरा मकोड़ा, ए ई तो व्याई जी है, थारा होरा जी। अणा बेवाड़ी खाट पे, पाणी पाणा है। राम राम सा, आओ, बिराजो। शुक्कालाल जी कोनी कई? ते परगाम गया वी? कोनी, कोनी, मां जीशा तो हाथ मुंडा धोवा गया ने बारे गोईराड़ी गया। ए मकोड़ा, ए नाना पामणा पासे उबा रे, थारा हारा। थारा हारा ए के कि आगे आवे। अरे, हारा जी भी आया कई। ओ लिपण, आगे आओ नी, कई पासे पासे आप ही रहा है। अरे, मांका ती कई नाराजगी है कई? यहाँ में आओ, वात करां, आगे आओ। कोनी, कोनी, नाराजगी तो कोनी, पर कदी कदी कई वे कि कम बोलनो हो रे, ज्यादा बोलो तो लोग कई भी कही दे आपाए, तो पुरानी बातां याद आवे तो कम बोलनो पड़े। हाँ, बढ़िया, मूं तो जियाजी, और थी थाका हाल हुणाओ। अरे आप बिराजो, दो ही बिराजो आप, मूं जल पाणी की व्यवस्था करूँ आपके। मां जीजी कटे है, मां जीजी नगी नी री, मारे वंती मलनो। ए नाना, मी के तेरा बटका पर जाएगी? था जीजी यहाँ से, कई कटे वा कई घूमवा नी गई कटे के, ने कटे कई विदेश नी गई कटे वा, यहाँ घर में रोटा शाक कर री वा। मली से अशोका आज तो वीरो, नाना थी हऊ कई बोली जाए, मी मांके ऊपर सड़ी रो है, मी के बटका पर जाएगी तेरे? मांका ती तो बात कर ले पहला। ओ जमाई, पहला मारी नानी बुलाई दो। मारे तो कोई रोटा शाक नी खाना थाके यां का, मारे घर जाईने खाऊंगा रोटा। यहाँ आया ने हुदी थी तो ऊपर पड़वा लग्या ने सोरा के। यो सोरो वैसे नी आणो सही रो तो। ती तो यहाँ आओ ने हुदी के सुनटिया पड़ो तो आवे हो कई। सोरी बुलाओ मारी। थारा बोला बाहर ने कई कोनी। जीशा, यहाँ सालो मारो खून उबली जा कटे, कटे मोड़ी मकोड़ा का नाम, टांगा वेर दूं उनके नाम, उनके बटाबट उड़ी दूं कटे, ये साड़ी बोल दी। अरे सोरा मकोड़ा, कई लड़ाई करियो? पामणा घणा दिन में आया है घर ने, मने बुलाया ना फोन करने। लेवा आया तो लाड़ी ए। कणा माते हीरो तू करे? अरे मूं कोई माते नी रियो, जबरदस्ती मारे माते आई रही। मूं अणाती बाता करियो तो ई अणाई नानी पूसी रिया। मूं बटको भरियो नी। सोरा, ई घणा दिन में आया यहाँ तो अणाई नानी की पूछेगा के? थारती मलवा थोड़ी आया ई कई। अणाई नानी ती मलेगा ना, लेवा आया ई तो। जा तू, मैं खात को कट्टो ले जा वां खेत में जा, लसण में खात फूकणो। जा उबो, ऊ नानो उबो होना के, लसलाल बा के। पण केंडे जाने खात को कट्टो लीना उनके वहां जा। हाँ, जाई रो। अणा पामणा हमजाई लीजो। ज्यादा मारती तीन पांच नी करे। ओहो, व्याई जी, अरे, नाना को आमनो मत मानजो, वणको तो गरम स्वभाव है। और बताओ, कद का आया आप? अरे, व्याई जी, खाली थाए देखी ने मन मारू मूं, नी तो अबार तक तो कोई दूसरो होतो, बट्टी को उड़ी देतो वणके मूं। यो जमाई है, इनका पग पूज्या माने माथो नी पूज्यो है। नी तो कटे, ज्यादा वार अगर आप आता कोनी तो अबार माथो पूजे जातो वणको। थाए क्यो तो नी जीशा, के मूं मत लाओ। यो आदमी कदी नी सावे मूं। नी थी मूं को के अणे जियाजी कूं मूं, कई को जियाजी कूं मूं। ये ऊपर तो पड़े एक दार ने। अरे नाना व्याई जी, कई थी थाके जियाजी को बुरो मान रिया है। वणा तो तेज स्वभाव है, थाए मालम ही जे। बोलता ही रे वी तो, वणा वाता पे ध्यान नी देणो। मूं थाई जीजी बुलाऊं तो को, थाई जीजी मलो थी तो।